Arkane añárar dháker guzori guzori, naloi zogoi tora tori, ar nogorí ó diri, ar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Farhad bái? Bála asón? Alhamdulillah. Alhamdulillah, bála así. Ji, Allah, añí gom así, Allah pake añáre gom raikké, Allah taalar bendá cúkuriya. Te one bála asó? Alhamdulillah, añára uggwá hádis cúna dawot. Te bóli, uggwá hádis cúna faile beci betor óibo. Te añára bout bái fúni faribó, inshallah, añí fúni, fúni, inshallah. Inshallah. Te Allah samne niyot dile fazal bútore uggwá hádis cúna fora zak. Mane, bútore sahih bútore sahih. Bismillahir Rahmanir Rahim. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ایمان والوں میں سے سب سے کامل ایمان والا کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے جو اپنی جان اور اپنے مال سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتا ہو، اور دوسرا وہ شخص ہے جو کسی گھاٹی میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہو اور لوگوں کو اپنے شر سے بچائے ہوئے ہو۔ Hazrot Abu Said Khudri radiyallahu ta'ala anhu riwayat goré de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ارشاد فرمائے de, Rasul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkole fusár goré de, "Ya Rasulullah, iman olar bútore pakka kamil iman ola honnúa?" Te Huzur sallallahu alaihi wasallam ارشاد فرمائے de, iman olar bútore pakka kamil iman ola ó manúic, ze maincé náki nizor jan loiyóre ar nizor mal loiyóre Allahr rastar maze jihad goré. Ére bútore to ar uggwá bála manúic óilde uggwá, beci pakka iman ola manúic óilde uggwá. Foila uggwá dahái diyé Allar nobiye, yar baade ar uggwá dahái diyé de, ó manúic zibá náki nizor góror maze, nizor gáñçit, nizor ziyán kiyamgah asé, yíanor maze tákiyóre Allar ibadot goré, ar manúic ókkole nizor córottu basai raké, na, yáni nizor buraittu manúic ókkole basai raké, nizor górot boiyóre, nizor kiyamgahor maze boiyóre ibadot goré. Te muhtarom buzurgo dustó, añárattú hon duiyán rasta, ekkán óilde ham, has karbar gorón, ar ekkán Allar ibadot gorón. Te hon to has karbar lockdown or zoriya bondó, te yíanor zoriya góror maze ibadot gorá forer beggúnottú. Te Allaye bout din baade bondó ói giyói, Allah, mani Allar torofttú azab ainor zoriya, añárar bad amalir zoriya bondó ói giyói. Te Allaye tarare kúli diyé, tará e thaim or maze, e thaim yíanor kodor gorón sa, thaim yíanor maze nelon sa. Te beci hom gorí gorí neler, Allar rastar maze manúic ókkol neler, inshallah añára e nelibálla toiyar así. Te onora yó kucíc goríba de ze Allar rastar maze nelon, hondilla fozilot. Allar nobittú fusár goijjé de iman olar bútore pakka iman ola honnúa, fusár goijjé, Allar nobiye dahái diyé de, Huzur sallallahu alaihi wasallame, uggwá zibá náki Allar rastar maze jihad goré, nizor jan loiyóre, nizor mal loiyóre. Tará illa iman olar bútore bointo saidde no zai de, inshallah. Te Allaye añí donore beggúnore fúnire amol goríbolla toufik nosib formo. Ji, inshallah, cúkuriya, alhamdulillah, bái, cúndor gorí hádis uggwá hoiyé, añára fúnilam. Te onora sai age baraibálla kucíc goríba, bái, indore share goríba. Te aijjar video illa eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.